เออ ไม่ใช่ละ เมื่อกี้ลืม เรียกความว่าไอ้ของกุลีกุจอมาจัดรายการก็ถือว่าดีนะ ไม่น่าเจ้า แม่นนะ แม่นนะ เนาะ เออ ขอบคุณน้องบิวหลายๆ เน้อ มาเป็นสายแรก สาธุ สาธุ อ้าว สายต่อไป เจริญปอน นี่จ้าเจ้า ตั้งใดจ้า ไปแล้ว อยู่ตั้งใดแม่ เอ้ย แม่อยู่บ้านกลางหงเนี่ยค่ะ อ๋อ กลางหง บ้านหิน บ้านผู้โอนเนาะ เออ น่ะ บ้านโอนไปแล้วจ้า แต่ว่ายังบ่แลง ยัง มี เออ เปิ้นไปเมืองมาง ไปวัดเมืองมาง แล้วก็ลดมาที่วัดศาลา เปิ้นวันคืนนี้เปิ้นจะนอนวัดศาลา เพราะว่าเปิ้นจะได้อาราธนาเป็นจาน อาราธนาธรรมมหาราช เปิ้นตานธรรมหาครูบาอินตา กตปุญโญ วัดศาลา ตำบลน้ำแปเนี่ย แม่หยังก่อ แม่หยังก่อ จื้อลืมไปละ ฮะ แม่หยังก่อ แม่บัวพัด เออ แม่บัวพัด เออ จื้อโบราณแต่ เรื่องงาน แม่พัด บ้านกลางหงเนาะ โอ้ บ้านกลางหง แม่ฟังจังหวะนั่นแหละ มันโทรตามแม่ตัวหนึ่งนะ ฟังก็ดีแล้วเนาะ เออ อ่ะ ก็ฟังก็ดีแล้ว คันแนวว่าฟังเด้อ ก็มันโทรศัพท์ตัน มันก็โทรจิตมากันแม่ก็ คนไหนกัน โทรจิตใจ โทรจิตใจมาแล้ว เออ ฟังก็ดีใจละ จะฟัง แต่มาเจ้าก็ฟัง ดีแล้ว ตอนมาแลงก็ฟังเนี่ยค่ะ แม่นอะ ผู้มาเจ้ามีเนาะ เออ อันพระครูกะ พระครูเปิ้นติดต่อ เปิ้นจะขอเวลากับครูบาอาจารย์อยู่กะ เปิ้นจัดอยู่ปุ้นนะ อันที่เวียงป่าเป้าปุ้นนะ ดอนจันทน์บ่กะ อ๋อ เจ้านี้ตุลุงแตนเปิ้น เพราะว่าเปิ้นก็อันมีงานหนักอะเนาะ ทั้งอย่างนี้เปิ้นก็จะจัดด้วย แล้วก็เปิ้นจะเหมาถึง 3 ชั่วโมงก็อินดูเปิ้นเนี่ยกะ เจ้า เจ้า ตุลุงก็ ฮะ แม่ถาม เดี๋ยวแม่ถามอย่างใดก็ ลองว่ามาเหรอ ว่าเวลาสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วนี่นะ เสร็จหมดแล้ว เฮาลาเพิ่นก็เฮาไปนอนไปหลับแล้ว เฮาลาเพิ่นก็ ก็จะลาก็วันตาเนาะ เนาะ ฮะ วันตาหลวงเราก็จะลาก็ ไม่ใช่นะ วันตาน้อยนะ เฮาลาเพิ่นเนี่ย วันตาน้อยนี่ลาตุลุง ว่าลาพระสงฆ์ครูบาเนาะ เฮาลาไปเลยเนาะ เฮาไปหลับไปนอน เออ ลาก็หลับก็นอนเนี่ย เออ ดีกะ ดีกะ นะ ดีเหมือนกันนะเนาะ ดีเหมือนกันนะ อ๋อ เนี่ยสวดมนต์ อาราธนาบารมีก็สวด เออ เออ กะ สวดได้หมดจำปาอย่างนี้ ลุงก็สวดมนต์นะ อิติปิโสนะ มันง่ายดี เออ นั่นค่ะ อิติปิโสก็สวด เออ เอา ขอบคุณแม่เน้อ แม่บัวพัด จ้า สาธุ กลางหง กลางหง เฮียมบ้านพ่อครูโอนน่ะเน้อ บ้านลูกแกน เจริญปอน ไหว้ สาครับหลวงลุง โอ้ มาแล้ว มาแล้ว สามเณรเอาลักษณ์เอา มา แล้วครับผม ตะกี้นี่ที่ 98 ดับไป มาเดี๋ยวนี้ผมฟังที่บ้านทุ่งเรดิโอ ฟังของลุงโดม โอ้ เนอะ ของลุงโดมเนาะ เดี๋ยว ครับ ตะกี้ดับไป เดี๋ยวนี้ดีแล้วกะ ดีแล้วกะ มาได้ กะ โอ้นะ โอ้นะ บ่ได้หมุนปิ๊กไปแต่ไหน เกินดังไหนก็ฟังหันนะกะเนาะ นั้นดังไหนก็ฟังหันก่อน เออ แต่เดี๋ยวเฮาค่อยว่ากันครับ เจ้าภาพทำได้ยินนะกะ อ่ะ ก็แม่เพนน่ะ แม่เพนถ้าดังก็บอกมาด้วยเน้อ แม่เพนรายงานกำ ผู้สื่อข่าว ครับผม เป็นกำลังใจลุงเนอะ เดินทางโดยสวัสดิภาพ ปลอดภัยครับผม โอ้ ขอบคุณสามเณรเอาลักษณ์เฮาเน้อ สาธุ ครับ สาธุ ผม ไหว้สาครับ วันนี้ก็เจ้าก็ไปกวาดไปล้างห้องใหม่ ห้องนอนคนจน ตุลุงกามบุกได้เวลา 9 โมงอ่ะ วันที่ แฮม ขึ้น 9 ค่ำ เวลา 9 โมงเนี่ย จะได้ขนโคขึ้นโฮงใหม่ เจริญปอน ไหว้สาตุลุง โอ้ แม่บัวคำว่า แม่คำปัน เจ้า แม่คำปัน แม่คำปัน เหล่าแสนปิง แม่คำปัน เจ้า ฟังเจ้าแล้วก็ เจ้านี่ก็ฟังตุลุง ไม่ได้โทรหาจักรกรรม เออ ฟังกะวะ เออ ดีกะ ดีกะ เจ้า เอา คะแนนฟังก็ได้ยินดีหลายๆ อ่ะเนาะ มันเจ้านี่มัน อัน มาได้มาบริหารแตนเปิ้นเลยเหรอ เจ้า ก็นี่จะหมั่นผ่อไลน์นะ สับเตือเฮาก็มิ่งหลับไปเนี่ย ขึ้นแล้วก็หลับละ เออ แล้วก็ไอ้หมู่ หลวงเราก็ตานครับ ปีติยินดีนะครับ เพื่อนั่นน่ะ เพื่อใจเนาะ โอ้ ปีติยินดีแต่แต่นะ เฮากินเฮาตานเนี่ย มันโมน เออ สัมพองมันก็อัน และตานตะฮือก็มันก็ปลาบปลื้มปีติยินดีนะ จะไปติของตาน โอ้ คนนี้รวยแล้วหยังตานหน่อย ไปว่าเปิ้น เจตนาเฮาตกตะฮือก็ตานไป จะไปให้มันเบียดเบียนครอบครัว อย่าเปิ้นว่าเนาะ มี 100 ตานตึก 100 เนี่ยก็บ่โตใส่แห้งก็ตั้งหลังอ่ะเนาะ เออ อย่าดีแล้ว อย่างแม่คำปันเนี่ย โอ้ ก็กินตานแต่แต่คุณวัดคุณวา อยู่วัดเขาสถานวัดตุนแก้วอะเนาะ คันพระครู รัตนสิริวัฒน์อะ ตัวพีเออะเนาะ นั่นก็เหล่าสันปิง เหล่าสันปิง ขอบคุณแม่คำปันเนอะ ปีติ ปีติ สาธุ เกิดปีติยินดีนะ พี่น้องเมืองฝางได้ยินก็เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่เพี้ยนนะ ตังก่อ แม่สุทัศน์เจ้า โอ้ สุทัศน์กะ เสียงยังเหมือนกันฉันไปอันไหน เอ้ย เหมือนกันจ้ะ แม่สุทัศน์ โอ้ วันนี้ได้ฟังธรรม อันอย่างก็ปารมีเนี่ย แม่ ถ้าเขาก็สวดอะ สวดนั้น เมื่อเช้าวันศีลนี่นะ แต่กะ มันก็เข้ากุศินะ บ้านเฮาเนี่ยเจ้า อ๋อ แต่กะ อันนี้มันสวดมนต์นะ กะ สวดกันหลายนะ คน 10 20 ปาย โอ้ พอดีแล้ว ลูก 20 ปายกันนะ ลูก จ้ะ เนาะ อันนั้นสวด เพราะอะไรนี่มันมนต์ อันนี้ เนาะ ม่วนเนาะ เจ้า ฟังนะ มีบุญได้ฟังเนอะ ตุ๊ลุง อู้แถมเนาะ แม่นน่ะ เตะแถมเจ้า จ้ะ ขอบคุณหลายๆนะ สาธุ สาธุ โอ้ วันนี้แม่สุทัศน์เปิ้นมาตอนแลงเนอะ ตามปกติเปิ้นมาตอนเช้า แต่เปิ้นปานไหนเปิ้นก็ฟังนั่นนะ เจริญปอน กราบไหว้สาตุ๊ลุง แม่บุญพินสะพานบุญ เจ้า มาเจ้าอันวัดเจ็ดลินเปิ้นไปสวดรบปารมีอะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ นั่นเปิ้นสวดคณะและสัปปะแหละ เจ้า โยมแม่บุญพินก็ได้จบจากตุ๊ลุงก็สวดกับเปิ้นรบ ห้าปายอย่างนั้นน่ะ อันนี้ตุ๊ลุง อันร่วมทำบุญหอเก้าค่ำตุ๊ลุงวันพูกหนึ่งแดงเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆเนอะ หอ ขึ้นอยู่หอเก้าค่ำนั่นน่ะ เลขเก้าด้วยเนาะ เจ้า เจ้า เป็นกำลังใจ โอ้ อยู่ดีมีสุข ขอบคุณเนอะ แม่บุญพิน รับดีเถอะ สาธุ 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 โอ้ แม่บุญพินนี่หลายอย่างเนอะ ห้อมกิน ห้อมตาน ห้อมการเตด แล้วก็ไปห้อมวัดดอนจันทน์แถม แล้วก็ห้อมห้องนอนคนจนตุ๊ลุงแถมเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อยู่ไหนก็ แม่ไข่แก้ว อยู่บ่อสร้าง สันกำแพงเจ้า โอ้ แม่ไข่แก้วนี่เนาะ อยู่บ่อสร้างอะ บ่อสร้างเจ้า แม่น บ่อสร้าง สันกำแพงอะเนาะ เจ้า บ่อสร้างสันกำแพง อำเภอสันกำแพง นั่นน่ะ ฮู้ละ ฮู้ละ ช่องเจ้าละกันแม่ เจ้า ฟังแต่เจ้าละเจ้า นี่ก็ ถ้าอยู่ถึงวันที่ 20 กว่าประเด็นเนี่ย ใช่หันตุ๊ลุงอะ ตัวเป็นๆอะ ตุ๊ลุงไปแต่งวันที่ 25 แล้วกันแม่ แม่ไข่แก้ว แล้วพอเดินมันเดินงานจะเหมือนเปิดนะ พอหูอันเด้อเนาะ มันม่วนดีอะ มันม่วน ให้หัว ให้หันตัวเป็นๆน่ะ โอ้ ว่านี่พี่น้องปางควายตามเมืองฝางคุณมากับปาสกรรมอ่ะ ท่านพระครูสถิตสารคุณว่า เปิ้นเคยหันตัวนะกะ เปิ้นมาไปสองรถตู้ว่าพุทธมาหนองมะขาวไปเนี่ย เปิ้นไปหนองมะขาวไปเนาะ เปิ้นไปหลายวัดอยู่ ตุ๊ลุงไปเฮือนใหม่นะกะ เฮือนใหม่อันเหล่ายาวเนาะ ก่อนปีหยัง เดือนหน้าถึงปะกัน เจ้า เมืองฝางไปกูปี วันที่ 26 เจอกันเนาะ 26 ปะกันเนอะ แม่ไข่แก้วเนาะ มาแสดงตัวเนอะ อันเนี้ยแม่ไข่แก้วเนอะ อีกอะเนอะ เจ้า สาธุ สาธุ แม่ไข่แก้ว บ้านบ่อสร้างเนาะ เจริญปอน ทำสายเนี่ย เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โยมพิสมัยเนาะ เจ้า ก็เมมเบอร์เนี่ยไว้ก็แล้วกัน ถ้าเป็นเบอร์ใหม่น้องนะ ดอนตัน ตุ๊ลุงจะซอกหาเบอร์ปะ เอ้า เบอร์ตุ๊ลุงเมมไว้ก็เถอะเนาะ แล้ว ฟังชัดแล้วเนาะ เนี่ย กระท่อมเนี่ย ตุ๊ลุงจะน้องกะ อยู่ไง อุ้ย สมะ ชัดเจนดีเนาะ ฮะ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดี โอ้ ของ อันนี้ ฝายหินเนี่ย ต้องถาม มีปัญหา ว่าชัดเจน ชัดเจนนะ มันอยู่ที่วิทยุตัว มันจะ ตัว มันอยู่ที่ไก่ อันห้องส่งนะครับ ที่อื่นมันก็ว่าแวมๆอยู่ มันไกลลงไปมันก็ไม่ได้ยินถี่อ่ะนะ อันนี้ก็ชัดเจนดี ตีวิทยุตัวตุ๊ลุง เออ แม่นๆ วิทยุเฮา แล้วตุ๊ลุงอ่ะ ทางการ ตุ๊ลุงเนี่ย วิทยุเครื่องทางการมันก็ชัดเจนจ้ะ แม่น้อยบุญโยงเอาถวายเนี่ย ปุ๊ดโตตีฮับมันได้หมดอ่ะ มันทานินใหญ่นะ ชัดเจนดีเนาะ ว่าเจ้า ถ้ามันความถี่มันนัก เกิน ความถี่มันหลาย ต่อไปได้ แม่นอ่ะ ถ้ามันเป็นวิทยุอันน้อยๆนั่นนะ อันนั้นบ่ได้ บ่ค่อยดีเนอะ